Joto no lamchok sao, Rajahani Khupo channel dei khe ani mung khe Dobin Chongpreng se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, India ni phathar tongnai, Bangla haktor, Myanmar haktor, joto Kaubru khupo naisao ye tongnai rao no joto no ma siri phi ou, bosi sai sini bosi kholpheh douhma ni, Bru snungnai mthoh ni Freshers, bo khe regional wise khe ye college bo yo khe ye khelaimo. Tabo khe Belonia region bai Kailasor region wo, ya khe nuhkha, saha sanoi skang wo, kaukti sal wo, aphuh wo Belonia region bai Kailasor region khe freshers khemo, mane sixth semester bai, akhe first semester wo phainai rao no lamchok sao ye la somo bai, akhe tre sixth semester rao no paithaohmo ni brang college wo khakchangmo yaphaih ruhmo ni panda se. Bodei khe ye Bru snungnai mthoh bai khe ye khe ye tong ou. Akhe boro wo tre chung siyanaima khe ye, ong khe Bru snungnai mthoh ni central committee bai khe ye boro wo thanng ye narwai ong ye mai yagphi ou. Kailasor region wo chung nuhmai ou central committee ni khe ye chung srai khe simaimo khe chini bromnang Rukesh Reang. Akhe tre Belonia college wo thanngnai khe boro wo tangphang houhgra rao khe tuithe tongnai rao khe chung nuhmai ou, skang wo advisor committee rao aro wo thanngphi ou, Kailasor ni khui ye Belonia wo. Are pho Kailasor wo khe chung boro wo tre Rukesh ni loge wo tre bini tangsong pal khe ye tre phano bini thing yo thanngpai ye tong ou. Are bai boro wo chung siyanaima region ni president, secretary boro phano bung no loge ri ye tong ou. Are bo ye tini yo Bru snungnai mthoh rao tini yo haba kai tong ou, samung tangmo phnuh ye tong ou. Ma mi khe welcome student first semester rao no la somo, Belonia college ni khe tini yo chung nuhmai ou, bromnang advisor committee ni Sirsindu Reang, akhe bromnang advisor committee ni Sanjoy Reang, akhe tre bromnang Horonath Reang. Bodei khe thanng ye tre brang ni loge wo tre tangsong pal rao phano region central ni houhgra rao phano thanng ye mai yag singphi ou advisor ni kho ye. Akhe tre aro ni region, aro ni tre sampha saing ye wo tongnai, borao phano thanng ye aro wo mai yag singphi ou. Bodei khe se Bru snungnai mthoh rao taklai bo bosi sai sini bosi kholpheh douhma ni freshers no raisa ye chingsa ye tong ou. Ma mi khe region bai region bai paithaoh hing sing khe, laithanma bosi rao wo uchih ha central bai khe ye krungha zaga wo Agarpha para wo thungmo panda khe ye khelaiphi ou. Sara Tripura ni krungha wo khe ye freshers khelaiphi ou. Aboro khe tini yo MA first semester, akhe MA painai rao no, akhe tre bangma degree la ye painai rao no pho aboro wo reinglaiphi ou. Abo dei khe reingthum ye BSM ni founder rao khe pho phai ye abo panda no mchang sing ye bodei khe khelaiphi ou paithaoh phuh wo khe. Khakchang ha nang joto mchimai khna hing ye ma chung ou bo video nching yo.